Shvngbe svng pà mvrá shóngshøng we pèmè nvmchv̀ng rì vjú røtshì we rvtø̀ yv́ng rosary lángò nø vjú røtshì we tvrà nvng ceng nø svmaqcè dvshvng mvyú we tvrà v̄le. Inìnø vjú røt e wa we tvrà yv́ng angpv́npv́n vl mé kaq nøngmaq shá lúnshìe. Vdèó nònggøp nvng kà nvng vjú røtò kà rì. Nøt mvcø̀n taqkèní vjú røtò kà rì. Gvray kaq noqguqò shvgōnò angpv́npv́n taqkèní vjú røtò tvrà rì nvng vjú røt kà rì kaq lèga yv́ng gao nø nøngmaq nònggøp í rø̄ nø vjú røtshì we angbaqbaq wedø vjú røtshì we tvrà rì. Bv̀nlì wa we tvrà taqkèní Gvray kaq shvgōnò vjú røtshì we tvrà rì angpv́npv́n vl mé kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø yadø kv́mshì we tvrà angpv́npv́n, Kristan rìó kv́mshì we tvrà rì, Bukda rìó kv́mshì we tvrà rì, Muslim, Hindu angpv́npv́n ó, Bahadadiya kv́mshì we tvrà rì yv́ng vjú røtò tvrà rì angpv́npv́n vl mé kaq gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø kv́mshì we tvrà angpv́npv́n yv́ng vjú røtshì we rvtø̀ taq vjú røt kà rì kaq rø̄ nø, vjú røt kà rì kaq dvdvm nø, rø̄ nø, angbaq angbaq wedø vjú røtshì we tvrà rì gø kv́mshì we tvrà shvngbe yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq kv́mshì we Kristan rìí gø Yesu vkangpèí shøngø dò vjú røt kà rì kaq gø angbaqbaq nøngmaq wedø rø̄ nø vjú røtshì we tvrà rì gø gvzá vl mé kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng yadø rosary nvng angbaqbaq vjú røtò tvrà rì nø kapv̀n lvjùm í ma, kapv̀n rvt nø wedø røtò ma wa we kaq nøngmaq yv́ng lúnshìlv́m wàí. Vzv̀ng nø ya Irish mv̀ng wa we yvteq rì nø angmaq vjú røtshì we rvtø̀ yv́ng shvgun bv̀nyú lèga taqkèní 50 tut høq angmaq nø rø̄ nø angbaqbaq wedø vjú røtshì mé kaq nøngmaq mvshǿl taqkèní yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvgun bv̀nyú lèga kaq 50 tut kaq angmaqí wedø rø̄ nø vrá nø Yesu vkangpè Gvrayí shøngø dò vjú røt kà kaq gø 50 baq wedø rø̄ nø angbaqbaq wedø niq vrv̄m vjú røtshì we yvteq rì vl mé kaq nøngmaq mvshǿl taqkèní shvngø̀mré yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø AD 1170 nøng dvgvp shànshér pè Saint Dominic tø̄ pè yv́ng Gvray angmè Maria nø ang kaq dvtv́nshì nø rosary rø̄ nø vjú røtshìlv́m dvpvt gø dvtv́n yv́ngá wa mé svng nøngmaq mvshǿl yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø mèpvng nø yvteq rì nø kadø vjú røtò ma wa nø vsv̀ng nø angmaq shvgun bv̀nyú lèga 50 tut kaq angbaqbaq røtò mvdv̀m téwa dvkvt nø shvgun bv̀nyú lèga 150 tut kaq gø wedø niq vrv̄m niq vrv̄m vjú røtò nø rø̄ we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wemèpvng shvgun bv̀nyú lèga 150 tut høq angmaq nø wedø rø̄ nø vjú røtshì wedø tiqdvchá vrá nø Luka dvbù mòngkà 1 tut 26 ciq kèní 45 cì yv́ng vl we Gvray angmè Maria kaq muqlàng dvzv́r Gabriel shø̀nò kà nvng Gvray angmè Maria kaq angó angnv̄m mèí we Elizabeth í shø̀nò kà rì kaq gø, mòngkà rì kaq gø rø̄ nø 150 høq angbaqbaq wedø vjú røtshì nø niq vrv̄m pvlacè nønggø̀n taqø dvzaqshì we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Wemèpvng Henry of Kela tø̄ pèí 150 baqbaq rø̄ mé svng 10 tut 10 tut 10 tut wa nø angbaqbaq wedø vjú røtshì we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø AD 1566 nøng høqò rvtø̀ taq shàbìn koqkv́m pè shànshér pè Pope Pius tø̄ pèí wedø vjú røt nø pvlacè nønggø̀n lushìlv́m dvpvt mungdàn vrv́m svng shvngø̀mré vrv́m svng wedø tvnù yv́ngà mé svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø October 7 niq 1571 nǿng dvgvp kv́mshì we Kristan rì nvng Turkey rì mvjàn gvcvt we rvtø̀ yv́ng kv́mshì we Kristan rì kaq shø̄rò upshú pè dù pè í we John Donne of Australia tø̄ pè nø Turkey rì kaq angmaq kadø mvjàn kaq dv́ngnv́m lvpv̀n do wa we mvjàn mé kaq dv́ngnv́m dvpvt ang nø dvdv́m we rvtø̀ taq Gvray angmè Maria nø rosary vjú røtshì taq sórí pv̀nlā rì kaq, pv̀n rì kaq, shvngōshì rì kaq gvcvtlv́m dvpvt tvnù yv́ngà mé svng nøngmaq yv́ng lúnshì we rvt nø angmaq kv́mshì we angcǿngcè rì shvngbe nø rosary vjú røtshì we taq sórí lvpv̀n do dv́y bóy wa we mvjàn kaq, taqì rì kaq dv́ng yá ngà mèsvng, October 7 nì 1571 nǿng dvgvp yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrvt nø Rosary ó bóy wa nø, Feast of Rosary wa nø, October 7 nì kaq nøngmaq shvrabìn koqkv́m pè, Clement tø̄ pèí, tiqkíng dvgø̀ yá truqcé shvngøt nì dvgvp mungdàn vrv́m svng kv́mshì we angcǿng cè vrv́m svng, tvnu yá ngà mèsvng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø, Catholic shvngø̀mré vdùng yv́ng wedø Rosary lá ngò nø, vjú røtshì we tvrà nø, Gvray ó dvbù shv̀ngkà kaq, ang baq baq rø nø vjú røtshì we tvrà íe, vsvng nø tiq yá pungàcé tut høq wedø rø nø vjú røtshì we mèpvng, lvng mèpvng nø 50, 50 høq, 50 tut kaq vjú røtshì we tvrà kaq, yá rvtø̀ yá nì høq wedø wàò tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Rosary nvng wedø vjú røtshì we tvrà nø, Gvray dvbù mungkà í we, Luka lèga 1 tut, 26 cì kèní 45 cì yv́ng v̄l we, Maria svng, muqlàng dvzv́r í shø̀nò, Jejú vtv̀ng èlú nò mè nà pà mvrá, vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le, wa nø shø̀nò mungkàrì nvng. Maria kaq, angnv̄m mè Elizabeth í, cv̀nshé pvlàcè taqkèní, shø̀nò svmaré mè, svmaré rì í dv́ngte, dvhø̀ taq, ìshut ìgv̀n lú nò we, nà nø, èíe, nà góng taq v̄l we, cv̀mré cè gø ìshut ìgv̀n lú nò we, wa we yamungkàrì kaq, ang baq baq rø nø vjú røtshì we tvrà íe. Vrá nø, Gvray angmè Maria gø, wedø Rosary tø̄ nø vjú røtshìlv́m dvpvt, dvtv́nshì we vsvng rì kaq, dvtv́nshì we lòng gø gvzà v̄l mè kaq yv́ng lúnshì. Vlē yá mì we mè shvlá 13 nì, 1917 nǿng dvgvp, Potogí mungdàn Fatima tø̄ ó mvrìng yv́ng, jacén, cv̀mré cè vsø̀m gǿ kaq, Gvray angmè Maria nø dvtv́nshì nø, vjú røtshìlv́m dvpvt, rvgaq mungzø̀ dvpvt vjú røtshìlv́m dvpvt, Rosary rø nø røtlv́m dvpvt tvnu yá ngà dvtv́nshì lòng svng gø nøngmaq mvshǿl taqkèní tá lúnshì we tvrà íe. Weyv́ng kèní communist mungdàn rì upò wedø mvgv́m màshvla dø í we tvrà rì gø vmv́ng v́m mì mè kaq nøngmaq mvshǿl taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Vrá nø February 11 nì, 1858 nǿng dvgvp, Bindit mungdàn Lux tø̄ ó mvrìng yv́ng gø, Gvray angmè Maria nø Benedict tø̄ we cv̀mré cè yv́ng dvtv́nshì nø, mvrà, vdá we svngrì mvrà yv́ngte kèní nøt língshì nø Gvray ó chutcháng we mungzø̀ lúnshìlv́m dvpvt, Rosary vjú røt dvzaqshìlv́m dvpvt, tvnu yá ngà mè svng gø nøngmaq mvshǿl taqkèní, tá lúnshì we, yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø, July 16 nì, 1251 nǿng dvgvp gø, Carmel zìgùng yv́ng, Gvray angmè Maria nø dvtv́nshì nø, Rosary vjú røtlv́m dvpvt, tvnu yá ngà mè svng gø nøngmaq mvshǿl taqkèní, tá lúnshì we tvrà íe. Gvray angmè Maria nø, kv́mshì we angcǿng cèrì, angó angcǿng cèrì dvpvt, Yesu vkàngpè svng røtò tvrà kaq nøngmaq wedø lúnlv́m dvpvt, vjú røt Rosary nvng vjú røtshì we tvrà íe. Gvray angmèí vkàngpè Gvray svng røtò taqkèní lúnshì we Jejú nvng cing we jùm lèga kaq, Yohan lèga 2 tut, 1 cì kèní 11 cì yv́ng gø yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvmì søng bóy yv́ng bìmtì mvvl rvt nø, Gvray angmè Mariaí Yesu svng shvngøtò rvtø̀ taq, lv̀ngdø̀m nø vkàngpè Yesuí téwà shvla we bìmtì rì kaq, mvnò, wa mè kaq nøngmaq jùm lèga taqkèní, yv́ng lúnshì we tvrà gø v̄le. Inìnø, yadø Rosary nvng vjú røt we tvrà nø, nvmbat tiq nø Gvray kaq røtò tvrà íe, wa mè kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we, shá lúnshì we tvrà íe. Jejú vtv̀ng zíò pè nø Gvray íe, wa mè kaq íe. Maria, Gvray angmè Mariaí, Gvray kaq wedø røtò taqkèní, angcǿng cèrì Jejú lúnshì we tvrà íe. Pàwalv́m wa nìnø, vjú røtò angpv̀npv̀n v̄l mè kaq vjú røt kàrì, vjú røtò rvtø̀ rì, vjú røtò tvrà rì angpv̀npv̀n shvngø̀mré vdùng yv́ng v̄l nø, Rosary vjú røtò tvrà gø shvla we vjú røt kà íe. Gvray ó dvbù shv̀ngkà í we Luka lèga 1 tut 26 cì kèní 45 cì yv́ng v̄l we Gvray dvbù mungkà kaq ang baq baq rø nø Gvray kaq nøngmaq røtò tvrà íe, wa mè kaq dvshvng mvyǿng we tvrà íe shvngbe kaq oqà.